Къардашлар, бизин динибизде айтылагъан сёзню, калиманы уллу Аллагьны ягъында багьасы бар, къыйматы бар. Сюйген кюйде адам ойлашмайлы сёзню айтмагъа тюшмей. Сёз булан адам ислам динге гирмеге бола. Гьали «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна Мугьаммадан расулуллагь», шугъар калиматут тавгьид деп айтылына, яда калиматуш шагьада деп айтылына. Калима — шо сёз. Шо сёз булан сен бусурман болмагъа боласан. Аллагь сакъласын, бир-бир сёзлер айтып, адам динден чыгъып къалмагъа бола. Сёз себеп болуп, Аллагьу Таала адамгъа женнетде оьр даражалар бермеге бола. Бир сёз саялы. Шо кепде, Аллагь сакъласын, я Аллагь, сёз себеп болуп, жагьаннамны лап тюбюне тюшюп къалмагъа да бола. О саялгъа сёзге уллу къыймат бериле бизин динибизде. Гьали шугъар гёре бу бизин гетген ваъза-насигьатыбызгъа къайтайыкъ, къардашлар. Гетген ваъзабызда биз яман, ялгъан пропаганданы сёйлей эдик. Пропаганда кёбюсю сёз булан бола. Сёзге ялгъан къошуп, ялгъанланы яйып дегенлей, яда гертини толу кюйде айтмайлы, шону адам арада яйып, адамлагъа бир сен сюеген пикруну гийдиртесен. Шо пикруну адамлагъа етишдирип, бир оьзюнг сюеген кюйде шо адамланы бир ёлгъа салмакъ. Муна гьана шу ялгъан пропаганда деп шугъар айтылына. Шу кёбюсю сёзге байлавлу. Гьали, мисал учун, барыбыз да биз билебиз, 2003-нчю йыл бу Америка Иракъгъа дав башлады. Эсигизде бар буса да ярай. Гьали дав башлагъынча, баягъы энди башлагъан давуна бир себеп эсгермеге тарыкъ. Олар палан оружиялары бар о арапланы, олай этип къоймагъа бола, булай этип къоймагъа бола деп, муна гьана шо пропаганданы юрютдю олар биринчилей. Сонг огъар гёре дав башлады. Сонг ахырда да бары да айтагъан сёзлери бары да ялгъан болуп чыкъды. Гьали къарагъыз, къардашлар. Гьали бу насигьатны башында биз эсгерип гетдик. Сёзню хатарлыгъын англадыкъ биз. Гьали ону нече адам ойлашгъандыр, о ялгъан пропаганданы. Ону янгыз ойлашып къойгъан булан болмай, ону айтмагъа тарыкъ. Ону яймагъа тарыкъ, ону янын тутмагъа тарыкъ, адамлагъа англашдырмагъа тарыкъ. Нече адам ортакъчылыкъ этгендир шо ялгъанны яймакъ учун. Сёзю булан, иши булан, дегенлей, бу телевизорлардан таба, телефонлардан таба, интернетден таба. Нече адам, юз минглер булан адамлар къошулгъандыр шо ишге. Гьали шо пропагандагъа гёре дав башланды, дав битди. Натижаларын охуп къарагъыз, къардашлар. Юз минглер булан негьакъ адамланы оьлтюрдю шолар. Миллион деп айтмай къояйым, юз минглер булан. Яралангъанлар да юз минглер булан. Малы пуч болгъанлар, уьйлерин тас этгенлер, оланы санамай да къояйыкъ. Гьали къарагъыз, бир ялгъангъа байлавлу нечик уллу иш болду. Сонг буса о ишге нече тюрлю адам къошулду. Гьали оьзюгюз ойлашып къарагъыз. Гьар къошулгъан адам, гьар шо ишге кёмек этген адам, шону яйгъан адам Аллагьу Тааланы алдында бу ахыр болгъан, етишген натижагъа жавап бермейми? Валлагьил азим, шексиз кюйде жавап бере. Муна гьана бу бир мисал, нечик адам сёзю булан бир затгъа къошулуп, ялгъанны яйып, пропагандагъа ортакъчылыкъ этип, нечик оьзюню ахыратын бузуп къоймагъа бола бу. Ахыратына бу пап-парахат бараман деп турадыр, оьзю де билмейген кюйде: «Я, палан, сен шулай-шулай ялгъанлар айтгъан эдинг, яда шулай ялгъанланы сен яйгъан эдинг, сени себеп болуп муна гьана шулай ишлер болгъан», — деп, Аллагь сакъласын, Аллагьу Таала лап жагьаннамгъа боттёбен бети булан ташлап къоймагъа бола. Я Аллагь, Аллагьу Таала бизин шолайлардан этмесин, я Аллагь. О саялгъа даим юрекде сакълайыкъ, къардашлар, айтагъан сёзге жавап бермеге тарыкъ. Чыгъып сёйлеп къойгъан булан болмай. Муна гьана лап да инг де уллу дарс шу, биринчилей биз алмагъа тарыкъ. Сонг буса, къардашлар, гьали пропаганда юрюлегенни биз билебиз. Яман, ялгъан пропаганданы сёйлейбиз. Ону яхшысы да бола. Гертини сёйлеп, яхшы къылыкълагъа чакъырсанг, о яхшы пропаганда. Биз ялгъанын сёйлейбиз. Гьали бусурман адам, гьали шо тузакъгъа тюшмей къутулмакъ учун не этмеге тарыкъ? Нени англамагъа тарыкъ? Бизин динибиз не уьйрете? Аллагь буюрса, шондан эсгерейик. Къуранда Аллагьу Таала бизге бир эсгерген бир нече ёллар бар. Гьали шолай сагъа информация гелген заманда шогъар нечик сен иш тутмагъа тарыкъсан, нечик шогъар къарамагъа тарыкъсан. Аллагь буюрса, шону баян этейик, бизге де булай бизин яшавубузгъа да о пайда бола. Бир гезик Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам Валид дейген бир асгьабасын йиберген. Бу Банул Мусталикъ деп бир арапланы тухуму болгъан, бусурманлар болгъан олар. Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам ону йиберген, закат тёлемеге тарыкъ шолар, шоланы закатын алып гел деп тапшургъан бугъар. Бу Валид баргъан олагъа багъып, гьали олар да англагъан, эшитген, шулай Пайхаммарыбыздан алейгьиссалату вассалам элчи гележек, шогъар биз жыйып малыбызны, закатыбызны бермеге тарыкъбыз деп, олар да биле болгъан. Огъар гёре абур этейик, о Пайхаммарны ягъындан гелеген адамгъа гьюрмет этейик деп, олар жыйылып токътагъан болгъан огъар чыгъып. Баягъы бу Валид геле туруп, арекден гёрюп оларны жыйылгъанын, муну эсине гелген: «Я, къарагъанда, булар бир ямангъа къаст этген бугъай. Мени уруп оьлтюрюп де къояр шулар», — деп, къырыйына бармайлы оларны янгыдан къайтып къалгъан. Янгыдан къайтып Пайхаммарыбызгъа алейгьиссалату вассалам айтгъан: «Я, олар закат тёлеме къасты да ёкъ, къарагъанда олар динни де ташлагъан, олай яхшы кюйде булай къаршы, булай белсенген бизге», — деп Пайхаммаргъа айтгъан алейгьиссалату вассалам. Пайхаммарыбыз да алейгьиссалату вассалам огъар бек ачувланып, я, шугъар къаршы, шулагъа къаршы асгер къурмагъа ойлашгъан гьатта. Шо аралыкъда о, бу Банул Мусталикъ деп о араплардан элчи гелген Пайхаммарыбызгъа алейгьиссалату вассалам: «Я, шулай сени янынгдан бизге адам гелмеге тарыкъ эди. О да, биз англагъан кюйде, ярты ёлгъа етишип, сонг бурулуп гелмейли, бизге гетип къалды. Гьасили, булай бир Аллагьны ягъындан бизге ачув сама тюшмегенми? Яда сен бизге ачувланып сама къалмагъанмысан, гьей Аллагьны элчиси?» — деп адам гелген бу Банул Мусталикъдан. Гьали къарагъыз, бу Валид айтгъан зат нечикдир Пайхаммаргъа алейгьиссалату вассалам, гьакъыкъат нечик болуп чыкъгъан. О заман Къуранда Аллагьу Таала аят тюшюрген: «يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبإ فتبينوا», — дей Аллагьу Таала. Сизге пасыкъ адам бир хабар булан гелсе, бир зат айта буса сизге, «فتبينوا», шону гьакъыкъатын билигиз, ахтарыгъыз, дей Аллагьу Таала. Муна гьана бизге бу, къардашлар, Къуран уьйрете тура, гьали бизге бир информация гелсе, аз-маз буса да юрекге шогъар шеклик гелип къалса, шогъар нечик иш тутмагъа тарыкъбыз биз? Бизге Къуран уьйрете тура. «فتبينوا», — дей Аллагьу Таала, — «билигиз», — дей мекенли. «أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين», — дей. Олай этмесегиз, сиз бир-бир адамлагъа зарал этмеге къоймагъа боласыз. Аятны маънасы шолай. Сонг буса этген ишигизге гьёкюнежексиз, дей. Гертиден де, алгъасап бир затланы эшитген заманда адам сёз де айтып къоя, иш де этип къоя, сонг буса гьёкюнюп токътай. «Я, мен олай деп ойлашмагъан эдим, мен олай деп турмай эдим», — деп чыгъа. Шолай болажакъ, дей. О саялгъа «فتبينوا», билигиз, дей. Гьали огъар гёре, къардашлар, гьали не хабар яйылса да, гьали булай масштабный алсакъ да биз, гьукуматлар яягъан, гьакимлер яягъан шо пропаганда болсун, гьазир огъар алгъасап: «Я, булай деп айтгъан телевизордан, олай деп айтгъан», — деп инанып къалмагъа тарыкъ тюгюл. Телевизордан, пропагандадан къайры зат юрюлмей, къардашлар. Озокъда, герти айтылагъан сёзлери де боладыр, амма аслу о бек шекли кюйде тынгламагъа тарыкъ о тынглайгъан информациягъа. Айрокъда сагъа байлавлу, жамаатгъа байлавлу, бусурманлагъа байлавлу болгъан заманда шолай шекли кюйде къарагъыз огъар. Озокъда, не айтылса да ялгъан, ялгъан деп турма тарыкъ деп айтмайман мен. Амма Къуранда бизге Аллагьу Таала айтагъан кюйде «فتبينوا», башгъа кюйде ону ахтармагъа башлагъыз, билигиз, гьакъыкъатын ахтарыгъыз. Огъар гёре иш гёргюнче, огъар гёре сёз айтгъынча, муна гьана шону гьакъыкъатын билмеге тарыкъ. Шолай эте болса, эгер де бусурманлар, бу гече-гюн телевизордан айтылып турагъан, бу юрюлеген, биз гетген жумада да эсгерген, бусурманлагъа къаршы пропаганданы, шо тузакъгъа тюшмес эди шолар. Неге тюгюл, шоланы гьакъындан кёбюсю гьалда, къардашлар, ялгъанлар яйылына. Айрокъда бу сионистлени ягъындан болса, ялгъандан къайры затны айтмай олар. Олагъа, о саялгъа олагъа совсем инамлыкъ ёкъ. Гьали муну бир уллу масштабный кюйде алгъанда шолай. Гьали бираз тюпге тюшюп, гьали оьзюбюзню яшавубузда болсун, не тюрлю масъалада болсун, бизге де шу Къуранда Аллагьу Таала эсгерген шу правила бизге де геле, къардашлар. Не иш тюшюп къалса да, валлагь, палан адам булай деп айтгъан эди сени гьакъынгдан деп, мисал учун, юрюле шу зат. Бек аралыкъны бузагъан ишлерден шу. Бусурманланы арасындагъы магьаббатны, татывну тайдыра. Шолай, олар булай деп айтгъан эди, олай деп айтгъан эди деп, сонг эшитген адам да огъар, я айтгъандыр дагъы деп, огъар юреги бузулуп токътап къала. Сагъа Аллагьу Таала айта тура, «Фатабайяну» дей. Шолай бир юрегинг бузагъан хабарны эшитдингми? Эшитип, ону айрыча къоюп къойма, шолай агьамиятлы масъала буса. Озокъда, гьар айтылгъан сёзге барып айланып турма тарыкъ тюгюл. Гьакъыллы адам этеген иш тюгюл. Амма шолай, гертиден де, валлагь, бир сагъа асар этеген хабарны эшитдинг сен. Бир ювукъ адамынг булай деп айтгъан деп англадынг. Сагъа шо асар эте, сагъа шо зарал эте. Я, айтгъан олай буса деп, бир оьзюнг оьзюнгню де ашап шолай турма. Къуранда Аллагьу Таала эсгерген кюйде барып, арив эдебинг булан, я, шулай, билмеймен, тюзмю, тюгюлмю, шулай хабар етишди, бираз магъа шо къыйын тийди, айталы магъа деп, шо баянны талап эт. Иш гёргюнче о адамгъа бакъгъан якъда. Муна гьана шулай этсек, Аллагьу Таала бизге эсгерген кюйде биз гьёкюнегенлерден болмажакъбыз, къардашлар. Муна гьана бизге талап этилинеген иш шудур. Сонг да гьали шугъар байлавлу этип айтаман дагъы, къардашлар. Гьали шо кепде сёзлени айта турмакъ, адам арада болгъан ишлени сёйлеп турмакъ, билип де, билмей де, эшитгенинги айта турмакъ, бу барыбыз да биз билеген кюйде эрши осал хасиятлардандыр. Адам сёзюн айтагъан заманда, нечик айта, русча айтгъанда, бир конкретно билип, токъташдырып, шо айта бусанг да, шону бир пайдасы, айтмакъны бир себеби болсун, шариат яндан, адат яндан, тарыкъ ерде тарыкъ сёзюн де айтмагъа тарыкъ адам. Амма ярты-юрту сёйленген сёзлени, я биревлерден эшитгенмен, шулай деп айтады дейген, шолай сёзлени яйып айланмакъ, эсгере турмакъ, бусурман адамгъа, уллу адамгъа лайыкъ иш тюгюл, къардашлар. Олай эте турсакъ биз, шо кепде, гьали биз башда бу уллу мисалны эсгердик, давгъа байлавлу. Шолай гиччи давлагъа биз де себеп болуп токътажакъбыз. Мисал учун, эки-уьч адамны арасында болгъан ишге олай мугъай, булай мугъай деп сёзге къошулсакъ биз, шо биз де билмейген кюйде шолар эришмакъгъа, явушмакъгъа, дав болмакъгъа себеп болуп къалмагъа болабыз. Оьзюбюз де ону англама да англамажакъбыз, билме де билмежекбиз. Къыямат гюн Аллагьу Таала бизге ачыкъ этип ону гёрсетежек. Муна гьана шулай-шулай ишлени юрютдюнг сен, шулай-шулай сёзлени айтдынг, ахырда да шулай ишге себеп болуп токътадынг деп, шулай Аллагьу Тааланы ягъында бир уллу ишлеге байлавлу болуп адам чыгъып къалмагъа бола, оьзю билмесе де гьатта. Негер олай бола? Неге тюгюл, башындан башлап Аллагьу Таала гёрсетген амруну, буйрукъну, низамны юрютмейген саялы. Огъар гёре, къардашлар, экинчи пайданы эсгерейик бугюнгю насигьатдан. Билмейли, токъташмайлы, ойлашаман, шолай эсиме геле дейген сёзлени, бир агьамиятлы масъалагъа байлавлу буса, сёйлемеге тюшмей. Гёре, шу затдан да сакъ болайыкъ. Сёйлей бусакъ да, айтагъан сёзюбюзню билип айтайыкъ. Негер айтагъаныбызны, нечик айтагъаныбызны токъташып билип айтайыкъ. Шу бир. Экинчилей, бизге хабар етишип къалса, олай да, булай да айтылынгъан, олай болгъан, булай болгъан деп, бизге Аллагьу Таала буюргъан кюйде, «Фатабайяну», шу аятны даим эсибизге алайыкъ. «Баянны бил, гьакъыкъатын англа», – деп бизге Аллагьу Таала буюруп тура. Сонг шу хабарны да эсибизде къояйыкъ. Гёресиз, нечик о адам гелип Пайхаммаргъа, алейгьиссалату вассалам, бир-эки сёзлер айтып, шо сёз себеп болуп, дав болма аз къалгъан. Пайхаммар, алейгьиссалату вассалам, асгер къурма сюе болгъан. Олар гьали къарагъанда закат да тёлемей, динге де къаршы чыкъгъан деп. Муна гьана, барысы да сёзден бола шулар, къардашлар. О саялгъа шуну, сёзню башда биз эсгерип гетген кюйде, къыйматы бар, багьасы бар. Жавап да бермеге тарыкъ. Унутулуп битип къалагъан зат тюгюл. О саялгъа, къардашлар, тиллерибизге агьамият берейик. Аллагьу Таала тавфикъ берсин, я Аллагь. Тийишсиз затны сёйлейгенлерден Аллагьу Таала бизин этмесин, тийишли ерде тартынмайлы, къоркъмайлы, гьакъны сёйлейгенлерден Аллагьу Таала бизин барыбызны да этсин. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагь.